Di'ak ba alin sira hotu-hotu ne'ebé namkari iha Timor-Leste laran tomak. Ba Maun Ventura fiar katak imi hotu-hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel de'it. Ha'u hanoin alin sira aprende buat barak ona husi manorin sira. Tanba ne'e, Maun Ventura mós fiar katak imi hotu-hotu kada ema iha ona matéria ida ne'ebé mak sai imi-nia matéria favoritu. Loos ka lae? Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk matéria seluk tan liuhusi programa Eskola ba Uma. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin sei aprende hakalma an atu prontu aprende. No sei lee livru Maun Nehan. Letra sira ohin nian mak letra N ho til no letra V kaduak. Ita sei halo fraze husu hodi uza lia husu sira iha literasia Tetun. No sei lee istória Onde está a água iha literasia Portugés. Iha matemátika, sei aprende atu identifika sólidu jeométriku sira no sura sira-nia oin, ninin no naruk. Reflesaun. Molok atu hahú aprende lisaun ba loron ohin, ha'u sei lori imi hotu bá halo ezersísiu ki'ik ida. Ezersísiu ne'e nune'e. Primeiru, imi taka matan, kumu liman maka'as, estika no husik. Kumu liman maka'as, estika, husik. Kumu liman maka'as, estika, husik. Hatete ba ó-nia an, ha'u prontu atu aprende buat barak ohin loron. Loke matan bá. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Olá, alin sira hotu. Loron di'ak ba imi hotu. Hamutuk fila fali ho ha'u, Eva Barreto, iha sesaun Rona no Lee Istória Furak. Tuirmai ha'u konvida ita hotu mai bá haree no rona hamutuk istória ho nia títulu Maun Nehan. Istória ne'e hakerek husi Melissa Mattox no ilustradór Mark Chambers. Ohin mak Maun Nehan nia loron eskola dahuluk. Nia nani neineik-neineik tuir nia apá hodi tama eskola nia portaun ne'ebé halo tiha ho ahu-ruin. Ikan sira seluk hadook an bainhira haree sira na'in-rua. Keta haluha hamnasa bainhira ó hasoru ema. Maun Nehan nia apá dehan ba nia. Maun Nehan bele rona golfiñu sira bisu-bisu ba malu. Ha'u hein katak tubaraun la tama iha ha'u-nia klase. Golfiñu ida hatete. Sei la iha ema ida hakarak tuur besik iha ha'u, temi golfiñu ida seluk. Parese ema hotu iha ona belun barak. Maun Nehan preokupa hela. La iha ema ida ne'ebé hakarak sai ha'u-nia belun. Maun Nehan koko hato'o bondia ba ikan ki'ik sira. Nia hanoin hikas fali saida maka nia apá hatete ba nia. Nune'e nia hamnasa. Bondia, ha'u... Maibé la iha ema ida hakarak ko'alia ho nia. Parese nia triste. Sira hotu hadook an husi nia. Iha rekreiu, ikan sira seluk sei la hatudu hakarak di'ak ba nia. Maun Nehan komesa halimar. Sia, 10, ha'u sei bá buka tuir imi. Maibé la iha ema ida hakarak halimar ho nia. Iha fatin-fatin, Maun Nehan sente triste. La iha ema ida ne'ebé hakarak sai nia belun. Ema hotu parese ta'uk. Iha han meiudia, Maun Nehan foti nia han no nani ba hasoru ikan sira seluk ne'ebé han hela. Ai, keta han ami. Kadiuk hakilar. Han imi? Ha'u lakohi han imi. Maun Nehan hamnasa. Hahán ne'ebé ha'u gosta liu maka budu tasi. Ó bele fó mai ha'u masin? Ikan sira seluk kontente loos. Afinál, Maun Nehan sei la han sira. Bainhira klase bá vizita ró tuan ida iha tasi okos. Ikan sira seluk kontente bainhira halimar ho Maun Nehan. Dala ruma sira halimar ho kail talin. Sira aprende atu halo lasu. No sira halimar mós Maun Nehan nia jogu favoritu naran halai tuir. Iha loron ne'e nia rohan, Maun Nehan iha belun barak loos. Nia lakohi fila ba uma. Mestre hatete ba nia: "Keta preokupa, ó-nia belun sira sei mai fali aban. Iha tempu biti boot ó sei bele konta mai ami oinsá ó-nia nehan naruk ne'e moos no kro'at hanesan ne'e." Istória hotu ona. Imi gosta istória ne'e, alin sira hotu? Loos. Imi gosta, tanba imi haree ikan oioin iha istória ne'e. Tenke hadomi livru, hadomi lee, hadomi família hotu. Adeus. Olá, alin sira. Ohin alin sira rona ona istória kona-ba saida? Maun Nehan, ka lae? Agora ha'u iha pergunta balu atu husu ba alin sira. Tanbasá ikan ki'ik sira no kurita halai sees husi Maun Nehan? Sin, tanba sira ta'uk, tanba sira hanoin katak Maun Nehan sei han sira. Saida mak Maun Nehan nia belun sira hatene bainhira sira han meiudia? Loos, alin sira, bainhira han meiudia, Maun Nehan nia kolega sira foin hatene katak nia la han ikan sira, nia só han de'it budu tasi. Saida mak akontese ba Maun Nehan iha istória ne'e nia rohan? Sin, nia triste tanba nia tenke fila ba uma. Maibé, nia manorin hatete ba nia: "Keta triste, aban ó bele konta istória kona-ba ó-nia nehan ne'ebé kro'at ba ó-nia belun sira." Matenek loos, alin sira, ba hatán pergunta sira ne'ebé ohin ha'u husu. Tempu fonétiku. Alin sira, ita-nia letra ba ohin loron maka N ho til no V kaduak. N ho til nia son ñe, V kaduak nia son w. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron, letra N ho til. Ña. Ña. Oinsá hakerek letra N ho til? Ña. N ho til boot. N ho til ki'ik. Oinsá halo son ba letra N ho til? Ña. Nanál iha nehan leten nia kotuk, loke no dudu ba oin. Ña. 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 Liafuan saida mak uza letra N ho til? Ña. Ventuña. Ventuña. A. Ventuña. Señora. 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 Agora, alin sira, mai ita haree took letra N ho til ho nia son ña, iha livru istória ida-ne'e. Alin sira bele haree iha pájina ida-ne'e. Iha pájina tuirmai. Matenek loos, alin sira. Liafuan saida mak uza letra N ho til? Ventuña, señora, sombriña. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra N ho til. M, a, ña, a, m, a, ña, a, maña, no d, e, z, e, ña, u, d, e, z, e, ña, u. Dezeñu. Parabéns, soletra kapás loos. Tuirfali mai, ita sei haree V kaduak ho nia son w. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron letra V kaduak. W. W. Oinsá hakerek V kaduak? W. V kaduak boot. V kaduak ki'ik. Oinsá halo son ba V kaduak? W. Halo ibun kabuar hanesan haree buat foun. Hasai iis no lian ho neineik. W. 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 Liafuan saida mak uza letra V kaduak? W. Asuwa'in. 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 Watulari. W, atulari. Watulari. Alin sira bele haree letra V kaduak ho nia son w iha pájina ida-ne'e. Iha pájina ida-ne'e. Liafuan saida mak uza letra V kaduak? Wai-mori, asuwa'in. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra V kaduak. W, a, i, m, o, r, i. W, a, i, m, o, r, i. Wai-mori. V kaduak mós bele hetan iha liafuan nia klaran. A, s, u, w, a, i, n. A, s, u, W, a, i, n. Asuwa'in. Parabéns, soletra kapás loos. Ida-ne'e mak ita-nia letra ba ohin loron. N ho til no V kaduak. Keta haluha nia son sira. N ho til, nia son ñ. V kaduak, nia son w. Tempu Gramátika. Bondia, alin sira, no benvindu fali mai Gramátika Tetun, ho ha'u Lúcia, no ita-nia kolega sira. Ohin ita sei aprende kle'an liután kona-ba halo pergunta. Maibé, molok hahú ho ita-nia tópiku ohin nian, ita sei haree fali servisu ba uma horisehik ne'ebé ha'u fó ba alin sira atu halo. Horisehik ha'u fó fraze hira? Haat. Fraze sira-ne'e runguranga loos. No presiza alin sira atu tau iha orden. Imi hanoin hetan ka lae? Mai ita haree hamutuk. Alin sira prontu? Livru lee nia furak. Fraze ida-ne'e la iha sentidu, alin sira. Nune'e fraze ida ne'ebé bele muda atu sai iha sentidu mak nia lee livru furak. Oinsá ho alin sira-nia resposta? Loos, parabéns! Fraze tuirmai. Fó xapeu fo'er Mimi ida ha'u. Ida-ne'e bele muda atu sai fali oinsá, alin sira? Fó took imi-nia resposta? Matenek loos, alin sira. Mimi fó ha'u xapeu fo'er ida. Meer modo fali apá. Ha'u sente la iha buat ida ne'ebé fila apá. Loos ka lae? Nune'e fraze ida ne'ebé bele muda atu sai iha sentidu mak apá fila modo meer. Ikus mai. Ai-dila sira han tasak. Fraze ida-ne'e bele muda atu sai orden no iha sentidu? Tenke sai oinsá, alin sira? Sin, sira han ai-dila tasak. Kapás loos, alin sira. Parabéns. Oinsá ho alin sira-nia resposta ne'ebé hakerek iha uma? Buat hotu loos? Ha'u fiar katak alin sira konsege halo hotu. Se karik iha sala ruma? La iha buat ida, alin sira. Ita hotu aprende liuhusi halo sala. La iha ema ida ne'ebé perfeitu. Agora ita sei koko kontinua ita-nia tópiku ohin. Alin sira prontu? Ohin ita sei kontinua ko'alia uitoan kona-ba halo pergunta. Hanesan ita ko'alia ona, fraze ne'ebé halo pergunta mak naran fraze husu ne'ebé bele rekoñese hodi uza tadak mahusu. Iha lian Tetun iha maneira tolu atu halo fraze dehan sai fraze husu. Mai ita haree hamutuk, alin sira. Maneira dahuluk mak ita muda de'it ita-nia maneira ko'alia iha fraze nia rohan. Ne'e ita hanaran entoasaun. Ha'u fó ezemplu, alin sira bele rona iha diferensa ka lae? Inácia bá uma. Kompara ho Inácia bá uma? Imi rona diferensa? Ha'u la aumenta liafuan ida. Maibé, liuhusi ha'u-nia lian, bele hatene katak ha'u husu pergunta. Maneira daruak mak atu uza liafuan ka, ka ka lae iha fraze nia rohan. Rona ninia diferensa. João bá mana nia uma. João bá mana nia uma, kompara ho João bá mana nia uma ka? Ezemplu ida tan. Sira iha klase rua. Kompara, sira iha klase rua ka? Kompara ho sira iha klase rua ka lae? Liafuan sira ne'ebé mak uza atu halo fraze dehan ne'e sai fali fraze husu? Loos, liafuan ka no ka lae, dala barak ita uza liafuan rua ne'e atu halo hahusu. Maibé, iha mós liafuan sira seluk ne'ebé sempre troka fraze nia dehan ba fraze husu. Sira fó naran lia husu. Entaun, maneira tolu mak lia husu sira mak tuirmai ne'e. Sé, saida, bainhira, horibainhira, iha ne'ebé, tansá ka tanbasá, oinsá, hira. Mai ita halo fraze ho lia husu ida-ida, atu nune'e alin sira bele hatán ba maun ka biin sira iha sorin. Sé mak haree programa Eskola ba Uma horisehik? Saida mak imi gosta husi programa Eskola ba Uma? Bainhira mak ó atu halo servisu ba uma? Iha ne'ebé mak alin sira haree programa Eskola ba Uma? Tansá agora alin sira labele besik ba ema? Oinsá bele prevene vírus corona? Durante segundu hira mak alin sira tenke fase liman? Liafuan sira-ne'e májiku, tanba sempre troka fraze dehan ba fraze husu. Ho ida-ne'e, alin sira, ita remata ita-nia servisu ba ohin loron. Oinsá, alin sira, ita tau lia husu iha ita-nia ai-hun liafuan? Agora ita haree ita-nia ai-hun liafuan nakonu loos. Loos ka lae? Ne'e katak alin sira aprende buat barak ona durante programa Eskola ba Uma. Ba servisu ba uma, halo favór hakerek pergunta ida hodi uza lia husu sira hotu ne'ebé iha lista ida-ne'e. Sé, saida, bainhira, iha ne'ebé, tansá, oinsá, no hira. Ba alin sira ne'ebé seidauk hatene lee, bele husu pergunta sira ba malu, no hatán ba malu hodi halo diálogu. Servisu di'ak, alin sira. Parabéns, no até aban. Tempu Portugés. Olá, meninos e meninas! Agora vamos ouvir uma história intitulada de Onde está a água? Quem escreveu esta história foi Ercília Araújo. Onde está a água? No sábado, a tia Bela passou o dia em casa. A tia Bela arrumou as roupas para lavar. A tia Bela foi à fonte e ela abriu a torneira, mas não havia água. A tia Bela foi à casa da tia Amira, sua vizinha, para perguntar se tinha água, mas a torneira dela estava seca. A tia Bela foi à casa da tia Alina, mas também não havia água. A tia Bela foi experimentar a casa da tia Amena, mas continuava a não haver água. A tia Bela sentiu-se muito triste e foi experimentar agora a casa da tia Zélia. Lá, ela viu que eles abriram a torneira e estragaram a água, desperdiçando-a para o chão. A tia Bela pediu-lhes para fechar a torneira da água, para que a água pudesse ir para todas as casas. A tia Zélia compreendeu que abrir a torneira e desperdiçar água prejudicava os vizinhos. Agora, a tia Zélia já fechava a torneira da água quando ela não precisava, para que a água pudesse ir para os vizinhos. A tia Bela, a tia Amira, a tia Alina e a tia Amena ficaram contentes, porque já tinha água suficiente para as suas casas. Elas já podiam lavar a roupa quando precisavam. Vitória, vitória! Acabou nossa história! Gostaram desta história? Estiveram com atenção? Respondam agora às seguintes perguntas. O que fez a tia Bela quando não teve água para lavar a sua roupa? A tia Bela foi até à casa da tia Alina, sua vizinha. Por que é que a tia Bela pediu que a tia Zélia fechasse a torneira? Para que a água pudesse chegar até às outras casas. O que aconteceu depois da tia Zélia ter fechado a torneira quando não precisava de água? Todas as vizinhas ficaram contentes, pois já tinham água suficiente para as suas casas. Conseguiram responder acertadamente? Boa, parabéns! Oh, a nossa hora chegou ao fim. Vemo-nos amanhã. Adeus! Tempu Matemátika. Bondia, alin sira, no benvindu fali ba Tempu Matemátika hamutuk ho ha'u, Carmen. Ohin, ita sei haree forma jeométriku sira. Alin sira hanoin hetan ho Daniel, ita ko'alia ona kona-ba forma jeométrika balun, sírkulu, triángulu, kuadradu, retángulu, no ita aprende sukat sira-nia perímetru. Forma sira-ne'e naran dimensionál rua, tanba ita bele dezeña iha surat-tahan de'it. Maibé, agora ita atu haree forma balun tan, ne'ebé mak naran sólidu. Tanba sira figura sira ne'ebé la'ós hakerek iha surat-tahan de'it, sira mak dimensionál tolu. Sólidu jeométriku mak hanesan kubu, prizma retangulár, no silindru. Iha mós sólidu sira seluk, hanesan sira-ne'e. Alin sira hatene sira-nia naran ka lae? Loos, sira-nia naran mak kone no pirámide kuadrangulár. Ita haree sira kuaze hanesan, loos ka lae? Rua hotu mak sa'e to'o ninia tutun meik. Maibé, kone ne'e nia baze mak sírkulu, no pirámide kuadrangulár nia baze la'ós sírkulu. Ita mós haree diferensa entre sólidu rua ne'e, kone no pirámide kuadrangulár, ho sira seluk hanesan kubu, silindru no prizma. Haree didi'ak. Kone no pirámide kuadrangulár iha baze ida de'it iha ne'e. Maibé, sira seluk iha baze rua. Ida iha leten, no ida iha kraik. Keta haluha, alin sira. Sólidu nia baze mak sorin ne'ebé sira tuur ba. Sé mak hanoin hetan parte tolu husi sólidu sira? Loos. Fase, aresta, no vértise. Iha Tetun, ita bele komprende di'ak liu hanesan: fase hanesan oin, aresta hanesan ninin, no vértise hanesan pontu sikun. Mai haree ho ha'u sólidu sira ne'ebé ita aprende uluk, hodi ita identifika sira-nia parte sira. Agora, mai ita hamutuk siik took. Kone nia fase iha ne'ebé? Loos. Ninia aresta? Loos. No ninia vértise? Loos hotu. Parabéns. Di'ak, alin sira, ha'u sente ita halo servisu barak no komprende ona. Molok remata, ita haree vokabuláriu hamutuk. Keta haluha, ita sempre tenke hatene ninia naran iha Tetun, no mós iha lian Portugés. Tanba bainhira boot uitoan sei aprende matemátika hodi uza termu tékniku iha lian Portugés. Nune'e, agora mak tempu atu komprende didi'ak iha ita-nia lian. Ita haree, naran sira hanesan hotu iha lian Tetun no Portugés. Maibé, sira-nia soe letra mak la hanesan. Ezemplu sira tuirmai. Sólidu jeométriku, sólidu jeométriku. Kone, kone. Pirámide, pirámide. Baze, baze. Fase, fase. Aresta, aresta. Vértise, vértise. No atu revee fali termu sira. Sólidu jeométriku sira hanesan: kubu, sólidu jeométriku ho dimensaun tolu. Ninia naruk, luan, no aas hotu mak hanesan de'it. Prizma mak sólidu jeométriku ho baze rua iha forma figura jeométrika regulár, no fase laterál sira iha forma retangulár. Silindru mak sólidu jeométrika ida ho baze rua, mak sirkulár no sorin sira mak kurva. No keta haluha, ohin ita sura fase, nune'e mak oin kabelak sira husi sólidu jeométriku ida. Aresta, ninin sira husi sólidu jeométriku ida. No vértise, ne'ebé mak sólidu jeométriku nia pontu sikun. Orsida, iha uma, ha'u husu alin sira buka sasán tolu to'o lima iha uma ne'ebé mak forma sólidu jeométriku. Dezeña iha ita-nia kadernu, no identifika ninia naran, no mós ninia númeru fase, aresta, no vértise ida-idak. Se bele mós halo servisu ba uma ida-ne'e. Keta haluha atu rai hela iha kadernu hodi bele hatudu ba manorin bainhira fila ba eskola. Obrigadu barak, alin sira, servisu di'ak loos. Até aban. Alin sira, keta haluha, buka no dezeña sasán ne'ebé uza letra N ho til no letra V kaduak. No uza lia husu sira atu kria pergunta. Hatán ba pergunta sira kona-ba istória "Onde está a água" iha literasia Portugés. No halo ezersísiu matemátika sira kona-ba sólidu jeométriku sira. Ba inan-aman sira, halimar liafuan sira ho oan, hodi fó sai liafuan ida, no husu nia fó sai liafuan ida ne'ebé rima. Inventa knananuk hodi uza liafuan rima sira-ne'e. Halimar liafuan sira hametin oan nia koñesimentu báziku literasia nian. No mós, ajuda nia atu espresa an ho furak liuhusi hakerek. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u, Ventura Maia. Adeus!